ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܒܫܦܩܬ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܕܝܘܡ ܒܟܠܝܐ ܝܘܚ ܡܢܕܪܫ ܒܝܕ ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܕܝܠܗ ܒܗܘܝܐ ܚܕܒܫܒܐ ܬܪܝܢܐ ܕܐܠܝܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ ܓܘ ܣܬܘܟܗܘܠܡ. ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܕܝܘܡ ܫܪܘܟܐ ܝܘܢ ܥܡܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܡܬ، ܩܕ ܐܢܐ ܬܪܝ ܫܒܘ̈ܥܐ ܠܐ ܝܘܢ ܗܘܐ ܠܐܟܐ، ܓܘ ܡܕܝܢܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܕܢ، ܕܝܢܐ ܝܘܬܘܒܘܪܝ ܚܕܒܫܒܐ ܕܥܒܪ، ܕܝܢܐ ܬܝܡܢܐ ܐܝܟ ܕܝܕܥܝܬܘܢ ܒܝܕ ܐܬܪܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܒܚܕܝܐ ܝܘܢ ܩܕ ܐܗܐ ܚܠܡܬ ܒܗܝܪܬܐ ܕܡܪܢ ܦܝܫ ܠܗ ܡܘܟܡܠܬܐ، ܩܕ ܩܕܡܝܬ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܚܙܡܢ̈ܐ ܘܐܒܗ̈ܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܕܟܪܐ ܠܢ، ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܩܐ ܕܝܗܝ ܡܢܝܚܬܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܗ ܐܒܕܝܢܝܬܐ، ܘܩܐ ܕܐܢܝ ܕܝܢܐ ܡܪ̈ܥܐ ܓܘܢ، ܨܠܘܝܐ ܝܘܢ ܒܛܠܒܐ ܡܢ ܡܪܝܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܒܣܡܬܐ ܘܩܝܡܬܐ ܡܢ ܡܪܥܐ ܕܝܗܝ. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܢ ܡܫܚܕܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܩܪܝܐ ܠܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܗܘܐ ܡܢ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܡܬܝ، ܩܦܠܐܘܢ 13. ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܬܝ ܝܠܗ ܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܕܟܬܒ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ إنجيل ܕܝܗ ܒܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ، ܠܫܢܐ ܥܒܪܝܐ، ܐܝܢܝ ܕܝܠܗ ܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܠܫܢܐ ܣܦܪܝܐ، ܐܪܡܝܐ، ܐܟܕܝܐ، ܐܬܘܪܝܐ، ܝܢ ܡܘܕܝ ܕܩܪܚ ܠܗ. ܡܬܝ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܕܝܘܡ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 13، ܐܝܢܝ ܕܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܩܦܠܐܘܢ ܕܝܗ ܩܕ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܦܠܝܛ ܠܗ ܡܢ ܒܝܬܐ ܘܐܬܐ ܠܗ ܘܬܒ ܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܘܣܩ ܠܗ ܓܘ ܓܡܝܐ. ܗܠܒܬ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܝܠܗ ܓܡܝܐ ܐܝܟ ܕܗܡܫܐ ܐܡܝܪܐ ܝܘܚ، ܣܒܒ ܓܡܝܐ ܒܬ ܗܡܙܡܚ ܒܣ ܗܘ ܝܠܗ ܚܕ ܣܦܝܢܐ ܪܒܐ ܓܘܪܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܗܡܙܘܡܐ ܝܘܚ ܒܣ ܕܚܕ ܠܘܬܟܐ، ܚܕ قارب ܪܒܐ ܙܥܘܪܐ ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܣܝܩܐ ܝܠܗ ܒܝܬܒܐ ܝܠܗ ܓܘܗ. ممكن ܗܘ قارب، ܗܘ ܠܘܬܟܐ ܝܗܘܐ ܕܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܒܓܢܗ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܩܕܡ ܕܐܬܢ ܥܒܪܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܡܬܠ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܐ ܝܠܗ ܐܕܝܘܡ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܚ ܩܕ ܐܢ ܓܫܩܚ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ، ܝܢ صحاح ܕܡܢ ܩܕܡ ܡܢܗ، ܩܦܠܐܘܢ 12، ܒܬ ܚܙܚ ܚܕ معاناة، ܒܬ ܚܙܚ ܚܕ ܓܘܢܓܪܐ، ܒܬ ܚܙܚ ܚܕ ܟܘܬܫܐ، ܚܕ ܕܘܪܫܐ، ܒܝܠ ܡܫܝܚܐ ܘܒܝܠ ܣܦܪ̈ܐ ܘܒܝܠ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܕܝܢܐ فريسيين، كهنة وكتبة ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܗܡܫܐ ܒܕܪܫܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ، ܒܟܠܝܐ ܕܩܘܠܐ ܕܝܗ. ܘܟܕ ܡܫܝܚܐ ܚܕܐ ܥܓܒܘܬܐ ܙܐ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܒܣܘܡܐ ܝܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܝܗܘܐ ܠܠܐ ܘܟܪܐ، ܗܪ ܒܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܪܘܚܐ ܠܐ ܒܣܝܡܬܐ ܒܝܗ. ܐܝܡܢ ܒܣܘܡܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ، ܟܠܗ ܐܢ ܛܝܦܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܕܝܗܘܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܫܝܛ̈ܐ، ܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܕ ܐܗܐ ܕܝܠܗ ܐܬܝܐ ܓܘܢ ܚܠܡܝܐ ܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܕܘܝܕ ܕܝܠܗ، ممكن ܝܠܗ Messiah، ممكن ܝܠܗ المسيح، ممكن ܝܠܗ ܗܘ ܡܫܝܚܐ ܕܐܠܗ ܒܣܦܪܐ ܝܘܚ. ܐܝܢܐ ܣܦܪ̈ܐ ܘܦܪ̈ܝܫܐ، فريسيين وكتبة وكهنة ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܡܢ ܒܚܠܢܘܬܐ ܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܥܓܒܘܬܐ ܩܡ ܥܝܢܐ ܕܝܗ، ܐܝܢܐ ܠܐ ܥܒܕ ܠܗܘܢ اعتراف، ܠܐ ܡܘܕܝ ܠܗܘܢ. ܕܥܪܗܘܢ ܓܘ ܕܐܝܢ ܙܐ ܡܘ ܐܡܝܪܗܘܢ؟ ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܗܐ ܥܓܒܘܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܩܡ ܥܒܕ ܠܗ ܝܠܗ ܒܚܝܠܐ ܕܣܛܢܐ، ܒܒܥܠܙܒܘܠ، ܝܥܢܝ ܒܪܫܐ ܕܣܛܢܐ. ܝܥܢܝ ܚܣ ܠܝ ܐܘܦ ܗܘ ܚܝܠܐ ܕܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܘܓܡܪ ܠܗ ܓܘ ܒܣܡܬܐ ܕܐܗܐ ܐܢܫܐ، ܐܢܝ ܟܦܪܗܘܢ ܒܝܗ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܩܕ ܒܚܝܠܐ ܕܣܛܢܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܥܒܕܐ ܝܠܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܐܬܚ ܒܬ ܫܘܪܚ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 13، ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܦܠܐܘܢ 12 ܝܠܗ ܕܘܪܫܐ، معاناة، ܗܡܙܡܬܐ، ܟܪܒܐ، ܢܪܚܬܘܬܐ ܡܢ ܡܫܝܚܐ. ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ 13 ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܚܪܝܫܐ ܡܬܝ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܘܦܠܝܛ ܠܗ ܡܢ ܒܝܬܐ ܘܐܬܐ ܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ. ܠܐܟܐ ܐܝܡܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܬܝ ܩܕ ܦܠܝܛ ܠܗ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢ ܢܘܗܪ̈ܐ ܒܝܗܒܐ ܝܢܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܡܢ ܒܝܬܐ، ܡܘܕ ܒܝܬܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܗܘ. ܐܠܐ ܢܘܗܪ̈ܐ ܕܒܝܗܒܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܢ scholars ܝܢ ܡܠܦܢ̈ܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܗܢܐ ܘܕܢܝܐ ܝܠܗ ܫܒܝܩ ܠܗ ܠܛܝܦܐ ܒܝܬܐ ܕܝܣܪܝܠ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ ܒܝܬܐ ܕܓܢܗ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗ ܒܝܬܐ ܕܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܘܦܠܝܛ ܠܗ. ܝܡܐ ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܛܝܦ̈ܐ، Gentiles، غير اليهود. So ܫܒܝܩ ܠܗ ܠܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܐܬܐ ܒܬܪ ܩܘܠܐ ܕܛܝܦ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܠܐ ܝܢܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܩܒܘܠܗ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܒܕܪܫܐ ܡܢܗ، ܐܢܝ ܚܣ ܠܝ ܒܐܡܪܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܗ ܐܘܦ ܥܓܒܘܝ̈ܬܐ ܕܝܘܟ ܒܚܝܠܐ ܕܣܛܢܐ ܒܥܒܕܐ. So ignore ܩܡ ܥܒܕ ܠܗܘܢ، ܩܡ ܫܒܩ ܠܗܘܢ ܠܚܕܐ ܦܬܐ. ܐܬܐ ܠܗ ܬܘܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ. ܐܝܡܢ ܬܘܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ، ܟܝܢܝܬܐ ܝܠܗ ܕܘܢܐ ܟܢܫܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܕܘܢܐ ܓܡܝܥܐ ܬܡܐ ܐܝܟ ܕܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܓܡܝܥܐ، ܬܝܒܐ ܝܢܐ ܡܨܝܘܬܐ ܝܢܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. So ܗܘ ܒܣܝܩܐ ܝܠܗ ܒܝܬܒܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܠܘܬܟܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ قارب، ܓܘ ܕܐܗܐ boat ܪܒܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܘܡܢ ܬܡܐ، ܡܢ ܝܡܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܟܢܫܐ، ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ. ممكن ܩܠܐ ܕܦܘܚܐ ܝܠܗ ܙܐ ܩܠܐ ܕܡܝ̈ܐ ܝܠܗ، ܩܠܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢܛܘܝܐ ܓܘ ܢܬܝ̈ܬܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢܐ ܝܬܝܒܐ ܬܡܐ. ܩܕ ܐܢܐ ܗܡܘܢܐ ܝܘܢ ܚܕ ܟܢܫܐ ܪܒܐ ܓܘܪܐ ܝܠܗ ܕܝܠܗ ܝܬܝܒܐ ܬܡܐ. ܐܝܢܐ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܥܣܩܐ ܠܟܣ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܠܝܬܢ. ܐܘܦܢ ܝܢܐ ܓܘ ܚܕ ܕܫܬܐ، ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܩܠܐ ܕܦܘܚܐ، ܐܝܢܐ ܐܠܗܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗ ܒܪ ܙܪܥܐ ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܒܪ ܙܪܥܐ ܕܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗ ܓܘ ܢܬܝܬܐ ܕܚܕ ܚܕ ܕܝܢܐ ܝܬܝܒܐ ܬܡܐ. ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܡܪܐ ܗܡܙܡ ܥܡܝܗܝ. ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܘ ܗܡܙܡ ܥܡܝܗܝ؟ ܐܡܪܐ ܗܐ ܦܠܛ ܠܗ ܙܪܥܢܐ ܠܙܪܥܐ. ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܪܢ ܗܡܙܘܡܐ ܒܡܬܠ̈ܐ. ܡܬܠܐ ܝܠܗ ܒܠܫܢܐ ܐܪܡܝܐ، ܒعربي ܝܥܢܝ مثل، ܘܒܠܫܢܐ عبري ܝܢ ܐܡܪܐ ܝܠܗ مثل، ܒܠܫܢܐ ܕܐܪܒܝ ܕܐܟܝ ܕܐܡܪܝ مثل ܩܪܐ ܠܗ، ܘܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ parable ܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ. ܘܐܢ ܓܫܩܝܬܘܢ ܓܘ ܚܕܬܐ، ܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܩܪܝܐ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܡܫܝܚܐ ܗܘܡܙܡܐ ܝܠܗ ܩܘܪܒܐ ܕ32 ܡܬܠ̈ܐ ܝܗܒܐ ܝܠܗ. 32 أمثال ܝܗܒܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ. ܘܡܬܠܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ مثل ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ ܩܕ ܒܕ ܝܗܒܠܘܟ ܚܕ ܩܨܬ، ܝܠܗ ممكن ܚܕ ܩܨܬ ܕܐܪܥܢܝܬܐ. ܐܝܡܢ ܫܡܥܬ ܠܗ، ܐܢܬ ܝܠܗ ܚܕ ܩܨܬ ܕܐܪܥܢܝܬܐ. ܐܝܢܐ background ܕܝܗ، ܒܪܚܨܐ ܕܝܗ، ܐܢܬ ܓܘ ܩܪܩܦܬܐ ܕܝܗ، ܓܘ ܡܘܚܐ ܕܝܗ، ܒܬ ܚܙܝܬ ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ ܣܘܟܠܐ، ܐܝܬ ܠܗ ܚܕ interpretation، ܚܕ ܬܪܓܡܐ ܪܘܚܢܝܬܐ. ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ. ܝܥܢܝ، ܐܝܡܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܠܗܐ ܦܘܠܛ ܠܗ ܩܐ ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܓܘ ܒܪܝܐ، ܐܝܡܢ ܦܘܠܛܐ ܠܗ، ܐܡܪܐ ܡܘ ܝܗܘܐ ܥܡܐ؟ ܥܡܐ ܚܕ ܣܬܘܢܐ، ܚܕ عمود ܕܢܘܪܐ. ܚܕ عمود ܕܢܘܪܐ، ܒܝܗܒܐ ܝܗܘܐ ܒܪܩܐ، ܒܝܗܒܐ ܝܗܘܐ ܒܗܪܐ ܩܐ ܛܝܦܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ. ܐܢܝ ܒܚܙܝܐ ܝܗܘܐ ܒܗܪܐ، ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ، ܡܢ ܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ، ܚܫܟܐ ܝܗܘܐ. So، ܡܬܠܐ ܐܗܐ ܝܠܗ، ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܡܠܝܐ ܡܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܢܬ ܕܐܝܬܠܘܟ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܓܘ ܬܚܡܢܬܐ ܕܝܘܟ، ܐܢܬ ܟܐ ܒܠܓܬ ܒܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ، ܐܝܡܢ ܫܡܥܬ ܠܗ ܡܪܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܡܬܠܐ ܕܝܗ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܬ ܓܠܐ ܓܘ ܠܒܘܟ، ܒܬ ܫܪܬ ܦܪܡܘܝܐ ܡܘܕܝ ܡܫܝܚܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܩܐ ܕܝܘܟ ܒܬ ܗܘܐ ܒܗܪܐ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܗܡܢ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ ܩܐ ܕܝܗ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܝܠܗ، ܕܘܓܠܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܩܐ ܕܝܗ ܗܘ parable، ܗܘ مثل، ܗܘ ܡܬܠܐ ܒܬ ܗܘܐ ܚܫܟܐ. ܠܐ ܙܘܕܐ ܠܐ ܒܨܘܪܐ. So ܬܐ ܒܘܫ ܫܡܥܚ ܡܘܕܝ ܡܪܢ ܐܕܝܘܡ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ܩܐ ܟܢܫܐ، ܘܩܐ ܕܝܗ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܝܥܢܝ ܐܕܝܘܡ ܐܝܡܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܢ ܐܗܐ ܡܬܠܐ، ܐܗܐ مثل، ܠܐ ܝܠܗ ܝܥܢܝ ܩܕ ܡܫܝܚܐ 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܘܡ ܗܡܙܡ ܠܗ ܝܗܘܐ ܩܐ ܝܗܘܕܝ̈ܐ، ܝܢ ܩܐ ܛܝܦܐ. ܠܐ، ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܙܐ. ܘܗܠ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܦܠܝܛ ܠܗ ܚܕ ܙܪܥܢܐ ܩܕ ܙܪܥ ܠܗ ܒܪ ܙܪܥܐ. ܐܝܡܢ ܙܪܥ ܠܗ ܗܘ ܒܪ ܙܪܥܐ، ܚܕ ܬܗܪ ܕܗܘ ܒܪ ܙܪܥܐ ܢܦܠ ܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ. ܘܒܝܕܥܝܐ ܝܘܚ ܐܡܪܐ ܐܬܐ ܠܗܘܢ ܛܝܪ̈ܐ ܕܫܡܝܐ ܩܡ ܐܟܠܝ ܠܗ. ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ. ܗܘ ܒܪ ܙܪܥܐ ܐܚܪܢܐ، ܐܝܡܢ ܕܪܦܝ ܠܗ، ܢܦܠ ܠܗ ܥܠ ܚܕ ܩܝܐ، ܝܥܢܝ ܥܠ ܚܕ ܟܐܦܐ، ܕܥܩܪܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗ، ܚܕܟܐ ܫܡܫܐ ܩܡ ܡܚܝܐ ܠܗ، ܛܠܩ ܠܗ ܚܫ ܠܗ. ܗܘ ܐܚܪܢܐ، ܗܘ ܬܗܪ ܒܪ ܙܪܥܐ ܐܚܪܢܐ، ܢܦܠ ܠܗ ܓܘ ܟܬܘ̈ܐ، ܘܣܩ ܠܗܘܢ ܟܬܘ̈ܐ ܐܡܪܐ ܚܢܩ ܠܗܘܢ ܐܠܗ. ܘܗܘ ܬܗܪ ܕܐܪܒܥܐ، ܕܒܪ ܙܪܥܐ، ܢܦܠ ܠܗ ܓܘ ܐܪܥܐ ܨܦܝܝ، ܫܘܪܐ ܠܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܘܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܕܫܘܪܐ ܠܗ، ܝܢ ثمار ܩܕ ܫܘܪܐ ܠܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ، ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܝܗܒܐ ܒ100، ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܓܘܪܐ، ܘܒ60 ܘܒ30، ܣܡ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ. ܐܕܝܐ ܬܝܡܘܢ ܩܕ ܦܪܡܝܚ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܗܐ ܡܬܠܐ ܕܡܫܝܚܐ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ. ܡܢܕܝ ܩܕܡܝܐ ܓܪܓ ܦܪܡܝܚ ܗܘ ܙܪܘܥܐ، الزارع، ܡܢܝ ܝܠܗ؟ ܡܢܝ ܝܠܗ ܕܦܠܛ ܠܗ ܩܕ ܙܪܥ؟ ܐܠܗܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܩܕ ܫܘܕܪ ܠܗ ܒܪܘܢܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܥܪܫܐ ܕܝܗ، ܡܢ throne ܕܝܗ، ܡܢ ܕܗܝ ܕܘܟܐ ܩܕܝܫܬܐ ܕܐܠܗܐ ܒܓܢܗ ܝܠܗ ܫܪܝܐ. ܫܘܕܪ ܠܗ كلمة ܕܝܗ، ܫܘܕܪ ܠܗ، ܦܠܛ ܠܗ ܡܢ ܒܝܬܐ ܕܒܒܗ، ܐܬܐ ܠܗ ܘتجسد ܥܒܕ ܠܗ، ܫܩܠ ܠܗ ܐܢܫܘܬܐ ܕܝܢ، ܚܕܪ ܠܗ ܓܘܢ، ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܟܪܘܙܐ ܓܘܢ، ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܠܘܦܐ ܓܘܢ ܘܡܗܕܘܝܢ ܘܒܣܘܡܐ ܡܪܥܐ ܕܝܢ. ܐܘܐ ܝܠܗ، ܗܘ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܕܨܠܐ ܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ، كلمة الله، the word of God، ܠܘܓܘܣ ܒܓܢܗ، ܗܘ ܝܠܗ ܗܘ ܙܪܥܢܐ. ܦܠܛ ܠܗ ܩܕ ܙܪܥ، ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܒܬ ܙܪܥ؟ ܐܚܢܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܡܢ ܫܡܥܐ ܝܘܚ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܒܬ ܚܫܒܚ ܒܬ ܙܪܥ ܚܛ̈ܐ، ܒܬ ܙܪܥ ܣܥܪ̈ܐ، ܒܬ ܙܪܥ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܠܐ، ܡܘܚܒ̈ܝ. ܘܩܕ ܡܨܢ ܡܕܒܩܢܗ، ܡܕܡܝܢܗ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܓܘ ܐܬܪ̈ܘܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܓܘܪ̈ܐ ܒܫܢ̈ܐ ܐܝܟ ܕܝܝ، ܡܘܕܝ ܥܒܕܝ ܗܘܘ؟ ܚܕ ܙܪܝܥܢܐ ܐܝܡܢ ܦܠܛܐ ܙܪܥܝ ܗܘܘ، ܐܪܥܐ ܗܘܐ ܚܦܝܪܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܬܝ ܗܘܘ ܓܘ ܚܕܐ ܟܣܬܐ، ܝܚܪܕܝ ܗܘܘ ܠܗ ܥܠ ܕܓܢܗ ܕܝܗ، ܚܕܟܡܐ ܚܛ̈ܐ ܝܢ ܨܠ̈ܐ. ܘܐܝܡܢ ܫܪܝ ܗܘܘ ܒܓܘܓܐ ܓܘ ܐܪܥܐ ܕܝܗ، ممكن ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܗܘܐ ܚܕܝ ܗܘܐ ܒܙܡܪܐ ܙܐ، ܫܪܝ ܗܘܘ ܡܢ ܕܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܚܛ̈ܐ، ܫܪܝ ܗܘܘ ܒܙܒܘܩܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ، ܠܕܐܗܐ ܦܬܐ ܘܠܕܗܝ ܦܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܘܝܕܥܝܬܘܢ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܠܐܟܐ ܙܐ ܓܘ Sweden، ܐܝܡܢ ܕܐܪܥܐ ܗܘܐ ܒܚܦܪܐ ܒܚܙܝܬܘܢ ܪܒܐ ܛܝܪ̈ܐ ܗܘܝ ܓܡܝܥ̈ܐ. ܗܘ ܙܪܝܥܢܐ ܝܠܗ ܕܙܪܥ ܠܗ ܗܡܙܡܢ، ܒܙܪܥܐ ܝܠܗ، ܝܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܙܪܥ ܚܛ̈ܐ ܘܨܠ̈ܐ ܩܕ ܝܗܒܠ ܠܢ ܐܟܠܬܐ ܦܓܪܢܝܬܐ. ܐܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܙܪܥ ܩܐ ܕܝܢ ܡܠܟܘܬܐ. ܐܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܙܪܥ ܩܐ ܕܝܢ كلمة الحياة. ܐܠܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܝܢ life, eternal life. ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܡܕܥܪ ܠܢ ܡܢ ܚܛܝܬܐ ܘܓܪܫ ܠܢ ܠܚܝ̈ܐ ܕܬܘܒܬܟܪܘܬܐ، ܩܕ ܡܡܛܝ ܠܢ ܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܥܠܡܐ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܒܚܝܐ ܝܗܘܐ. ܥܠܡܐ ܝܗܘܐ ܒܚܝܐ ܓܘ ܚܛܝܬܐ ܘܪܚܩܬܐ ܡܢ ܐܠܗܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܠܗܐ ܣܒܒ ܟܐ ܒܥܝ ܠܗ ܓܢܣܐ ܕܒܪܢܫܐ، ܫܘܕܪܗ ܒܪܘܢܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܐܬܐ ܡܠܦ، ܡܗܕܐ، ܡܚܙܐ ܐܘܪܚܐ ܪܘܚܢܝܬܐ ܩܕ ܡܡܛܝܐ ܠܢ ܠܓܒܐ ܕܐܠܗܐ ܒܒܐ ܘܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܘܗܘ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ ܐܚܟܝ ܝܠܗ ܐܘܪܚܐ ܘܫܪܪܐ ܘܚܝ̈ܐ، الطريق والحياة والحق ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ. ܐܚܟܝ ܒܕܐܗܐ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܙܪܥ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܕܬܐ، ܘܕܐܗܐ ܗܡܙܡܢ ܚܕܬܐ ܪܘܚܢܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܛܝܦܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܐܝܡܢ ܫܡܝܐ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܗܘܐ ܙܗܡܬ ܩܐ ܕܝܗܝ. ܠܐ ܝܗܘܘ ܡܨܝܐ ܩܒܠܝ ܗܘܘ ܠܗ. ܕܐܟܝ ܡܨܐ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܡܢܝ ܕܡܚܝ ܠܘܟ ܥܠ ܕܐܗܐ ܦܬܘܟ ܡܚܕܪ ܩܐ ܕܝܗ ܐܚܪܬܐ. ܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܝܠܝܦܐ ܝܗܘܐ، ܛܝܦܐ ܕܒܢܝ̈ ܝܣܪܝܠ ܝܠܝܦܐ ܝܗܘܐ العين بالعين والسن بالسن. ܐܝܟ ܐܝܬܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܙܐ ܓܘܢ، ܗܠ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܐܝܬܢ ܓܘܢ، ܐܘܦܢ ܝܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܘܥܡܝܕܐ ܝܘܚ ܒܫܡܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܐܝܬܢ ܫܩܠܬܐ ܕܬܘܠܐ ܟܣܠܢ. ܗܠ ܐܕܝܐ ܟܐ ܡܚܒܚ ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܚܪܒܝܘܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܥܒܕܚ ܚܪܒܝܘܬܐ ܩܐ ܕܝܗ. ܠܐ ܚܠܝܦܐ، ܗܠ ܐܕܝܐ ܐܘܦܢ ܝܘܚ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ، ܚܕ ܐܢܫܐ ܕܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܚܪܒܝܘܬܐ ܩܐ ܕܝܢ ܩܕ ܥܒܕܚ ܨܦܝܘܬܐ ܩܐ ܕܝܗ. So ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܕ ܡܠܦ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܢ. ܘܡܫܝܚܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܐܝܡܢ ܡܘܠܦܐ ܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܐܢܐ كلمات روحانية ܐܝܟ ܕܐܡܪܚ ܝܢܐ روحية ܩܐ ܕܝܢ، ܗܘ ܓܢܗ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܩܡ ܛܒܩ ܠܗܘܢ. ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܬܘܡܡܐ ܠܗ، ܠܐ ܡܨܐ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܩܕ ܚܕ ܐܢܫܐ ܦܫܛ ܐܝܕܗ ܓܘ ܦܬܐ ܕܡܪܢ، ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܐܢܬ ܐܡܪܘܟ ܩܐ ܕܝܢ ܡܢܝ ܕܡܚܝ ܠܘܟ ܠܕܐܗܐ ܦܬܐ ܡܚܕܪ ܩܐ ܕܗܝ ܐܚܪܬܐ، ܐܢܬ ܓܢܘܟ ܠܐ ܝܘܬ ܥܒܝܕܗ. ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܣܒܒ ܬܟܘܪܘܢ ܐܝܡܢ ܡܫܝܚܐ ܐܝܡܢ ܥܠ ܩܝܣܐ ܙܩܝܦܐ ܒܡܚܝܐ ܗܘܐ ܒܙܡܪ̈ܐ ܓܘ ܐܝܕܗ ܓܘ ܐܩܠܗ ܡܘ ܐܡܝܪܗ؟ ܐܡܝܪܗ ܒܒܝ ܦܚܠ ܠܗܘܢ ܣܒܒ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܒܥܒܕܐ. ܪܩ ܠܗܘܢ ܓܘ ܦܬܗ، ܗܘ ܠܐ ܪܩ ܠܗ ܓܘ ܦܬܝܗܝ. ܐܠܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܦܛܪܘܣ ܫܠܝܚܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܐܡܪܐ ܫܒܩ ܠܗ ܟܠܗ ܕܝܘܢ ܩܐ ܐܠܗܐ. ܐܠܗܐ ܒܬ ܕܐܢ، ܐܠܗܐ ܒܬ ܥܒܕ ܕܝܘܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܝܗܒܠ ܐܗܐ ܒܪܙܪܥܐ ܚܕܬܐ، ܐܗܐ ܒܪܙܪܥܐ ܪܘܚܢܝܐ، ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܒܣ ܕܒܒܐ، ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܒܣ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܐܝܬܢ ܒܒܐ ܘܐܝܬܢ ܒܪܘܢܐ ܘܐܝܬܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܩܡ ܡܠܦ ܠܢ ܡܢܝ ܝܠܗ ܐܠܗܐ. ܐܢ ܒܥܝܚ ܝܕܥܚ ܐܠܗܐ ܡܢܝ ܝܠܗ، ܒܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܠܗ ܓܘ ܦܪܨܘܦܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܒܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܪ̈ܚܡܐ، ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܚܘܒܐ، ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܒܣܝܡܘܬܐ. ܘܩܕ ܡܛܚ ܠܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ، ܩܕ ܡܛܚ ܠܕܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܟܝܕܢ ܝܠܗ ܐܠܗ، ܓܪܓ ܗܘܚ ܩܕܝܫ̈ܐ ܐܝܟ ܗܘ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܢ ܒܪܙܪܥܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܙܪܥܐ، ܐܡܪܐ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܒܪܙܪܥܐ ܢܦܠ ܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ. ܒܣ ܕܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ ܠܐܟܐ؟ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ ܝܥܢܝ ܡܢܝ؟ ܠܐܟܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܘܬ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ، ܗܠܒܬ ܦܫܘܩܐ ܝܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ. ܒܪܙܪܥܐ ܕܢܦܠ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ ܝܠܗ ܕܡܝܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ، ܐܝܕܝ ܦܝܫܐ ܝܗܒܠܬܐ ܩܐ ܕܝܗܝ كلمة الحياة. ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܝܦܐܫ ܡܘܫܚܕܐ ܩܐ ܕܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܣܛܢܐ ܝܬܐ ܓܠܕܐ ܓܠܕܐ، ܣܒܒ ܠܝܬܢ ܥܩܪܐ ܓܘ ܠܒܝܗܝ. ܣܛܢܐ ܝܬܐ ܓܠܕܐ ܓܠܕܐ، ܗܝ ܗܡܙܡܬܐ، ܗܝ ܡܟܪܙܬܐ، ܗܝ ܫܡܥܬܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܓܠܕܐ ܫܩܠ ܠܗ ܓܘ ܠܒܝܗܝ. ܓܠܕܐ ܫܩܠ ܠܗ. ܡܘܕܝ ܝܢܐ؟ ܐܝܢܐ إيمان سطحي. ܝܥܢܝ ܐܝܟ ܕܐܢܝ ܐܝܠܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܓܘ Sweden، ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܟܡܐ ܪ̈ܡܐ ܝܢܐ، ܐܝܢܐ ܡܢ ܕܢܦܠܝ ܦܘܚܐ، ܚܕ ܦܘܚܐ ܙܥܘܪܐ ܡܚܝ ܠܗܘܢ، ܚܙܝܬܘܢ جذور ܠܝܬ ܠܗܘܢ، ܥܩܪ̈ܐ ܠܝܬ ܠܗܘܢ. ܗܘ ܕܢܦܠ ܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܝܠܗ ܕܫܡܥ ܠܗ ܗܡܙܡܢ، ܐܝܢܐ إيمان ܕܝܗ سطحي ܝܠܗ. ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܐܚܪܢܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܢܦܠ ܠܗ ܥܠ ܩܝܐ، ܝܥܢܝ ܥܠ ܚܕ ܟܐܦܐ، ܐܝܢܐ ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܒܕܡܝܬܐ ܕܗܘ ܒܪܢܫܐ ܕܫܡܥ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ممكن ܒܐܬܐ ܠܥܘܡܪܐ، ܐܘܗ، ܟܡܐ ܒܣܝܡܐ ܡܘܟܪܙ ܠܗ ܒܠܢ ܩܫܐ، ܟܡܐ ܒܣܝܡܐ ܗܘܐ ܪܙܐ، ܫܡܥ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܡܪ ܗܘܐ ܐܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܠܐ ܡܘܕܝܐ ܒܝܗ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܦܠܛ، ܐܚܟܝ ܒܬ ܦܠܛ ܩܡ ܬܪܥܐ ܒܐܙܠ ܡܛܐ ܠܒܝܬܗ، ܚܙܬ ܠܗ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܐܝ ܗܡܙܡܢ ܒܪܦܝܐ ܓܘ ܠܒܗ. ܥܩܪܐ ܠܝܬ ܠܗ، ܠܝܬ ܠܗ ܡܝ̈ܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܚܝܘܬܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܬ ܡܝܬܐ. ܐܘܦ ܐܗܐ ܐܢܫܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ سطحي. ܩܝܐ، ܟܐܦܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܠܒܐ ܕܝܗ، ܘܠܐ ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܗܘ ܠܒܐ ܩܕ ܗܘܐ ܡܓܕ ܫܡܥ ܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܐܝܟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ ܓܘ ܡܙܡܘܪܐ، ܫܩܝܠܐ ܠܝ ܗܡܙܡܢܘܟ ܘܛܘܫܝܐ ܠܝ ܓܘ ܠܒܝ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܥܠ ܩܝܐ ܒܫܡܥܝܐ ܝܠܗ ܐܚܟܝ ܗܡܙܡܢ، ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܡܥܢܝܐ ܕܝܠܗ ܦܠܥ ܥܠ ܩܝܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܒܫܡܥܝܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ، ܐܝܢܐ ܥܩܪܐ ܠܝܬ ܠܗ ܓܘ ܠܒܗ، إيمان ܕܝܗ ܠܐ ܝܠܗ ܛܡܘܪܐ ܒܫܩܠܐ ܐܝ ܗܡܙܡܢ ܡܬܒܐ ܓܘ ܠܒܗ، ܝܥܢܝ ܓܘ ܥܦܪܐ ܕܠܒܐ ܕܝܗ، ܩܕ ܝܗܒܐ ܚܝܘܬܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܒܗܘܝܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܒܛܠܬܐ ܘܒܪܦܝܐ ܝܠܗ، ܘܗܘ ܐܢܫܐ ܡܢ ܗܝܡܢܘܬܐ ܦܠܛܐ ܝܠܗ. ܘܗܘ ܡܣܠܐ، ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܐܚܪܢܐ ܕܬܠܬܐ ܐܝܟܐ ܢܦܠ ܠܗ؟ ܒܐܡܪܐ ܢܦܠ ܠܗ ܓܘ ܟܬܘ̈ܐ، ܘܣܩ ܠܗܘܢ ܟܬܘ̈ܐ ܩܡ ܚܢܩܝ ܠܗ. ܠܐܟܐ ܒܣ ܕܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܡܙܘܡܐ؟ ܡܢܝ ܝܠܗ ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܬܠܬܐ؟ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܝ̈ܬܐ ܕܥܕܬܐ، ممكن ܬܝܒܐ ܝܢܐ ܩܡ تلفزيون، ܦܪܘܓܐ ܝܢܐ حلقات ܝܢ ܡܚܠܝܬܐ، ܦܪܘܓܐ ܝܢܐ ܠܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܓܘ channels ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܐܢ ܝܠܗ قناة الحياة، ܐܢ ܝܠܗ قناة فادي، ܝܢ ܐܚܪ̈ܢܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܠܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܗܪ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ، ܐܘܦܢ ܝܠܗ ܗܡܘܢܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ممكن ܬܚܡܢܬܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܝܠܗ. ܬܚܡܘܢܐ ܝܠܗ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܡܪܢ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ؟ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܬܚܡܢܬܐ ܒܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܙܘܙ̈ܐ ܟܐ ܚܢܩܝ ܠܗ ܗܡܙܡܢ، ܟܐ ܗܘܝܐ ܕܠܐ ܛܥܘܢܝ̈ܬܐ. ܝܥܢܝ ܗܘ ܐܢܫܐ ܕܝܠܗ، ܐܘܦܢ ܐܝܬ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܬܚܡܢܬܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܝܠܗ. ܕܐܟܝ ܓܪܘܣܢ ܒܬ̈ܐ، ܕܐܟܝ ܙܒܢܢ ܡܢ ܓܒܐ ܕܚܕ ܒܝܬܐ ܥܒܕܢ ܬܪܝ ܬܠܬ ܒܬ̈ܐ، ܕܐܟܝ investments ܥܒܕܢ، ܕܐܟܝ ܡܨܢ ܡܬܢ ܙܘܙ̈ܝ ܓܘ ܦܠܢ ܕܘܟܐ ܩܕ ܐܬܝ ܠܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ interest، ܕܐܟܝ ܥܒܕܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ، ܓܪܘܣܢ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܐܘܐ ܝܠܗ ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܢܦܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܟܬܘ̈ܐ. ܟܬܘ̈ܐ ܝܠܗ ܡܚܒܬܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ ܘܡܚܒܬܐ ܕܐܗܐ ܙܘܙܐ. ܣܒܒ ܝܕܥܝܬܘܢ، ܦܘܠܘܣ ܫܠܝܚܐ ܐܝܡܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܥܩܪܐ ܕܟܠܗ ܒܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܚܒܬܐ ܕܙܘܙܐ. ܥܩܪܐ ܕܟܠܗ ܒܝܫܬܐ. ܣܒܒ ܐܝܡܢ ܒܪܢܫܐ ܡܚܘܒܐ ܝܠܗ ܙܘܙܐ، ܚܕ ܓܗܐ ܠܐ ܥܓܒܝܬܘܢ، ܐܘܦ ܐܚܘܢܐ ܠܐܚܘܢܐ ܢܦܠܐ ܝܠܗ ܠܐܘܕܠܐ، ܐܘܦ ܚܬܐ ܠܚܬܐ، ܐܘܦ ܒܢܝ̈ ܒܝܬܐ ܢܦܠܐ ܝܠܗ ܠܐܘܕܠܐ، ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܐܘܕܠܐ ܒܗܘܝܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܗܘܝܐ؟ ܚܕܟܡܐ coins ܘܚܕܟܡܐ notes، ܙܘܙܐ ܘܪܩܐ ܒܬ ܫܠܦܐ ܝܠܗ ܒܝܬܘܬܐ، ܒܬ ܫܠܦܐ ܝܠܗ ܒܝܠ ܓܘܪܐ ܒܝܠ ܒܟܬܐ. ܐܝܟ ܐܕܝܘܡ ܒܫܡܥܐ ܝܘܚ ܩܕ ܒܟܬܐ ܒܬ ܐܡܪܐ ܐܢܐ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܝ ܝܢܐ، account ܕܝܝ ܝܠܗ، account ܕܝܝ ܝܠܗ، ܘܐܘܐ ܝܠܗ account ܕܝܘܟ، ܝܠܗ ܙܘܙ̈ܐ ܕܝܘܟ. ܙܘܙܐ ܒܦܪܫܐ ܝܠܗ ܒܝܠ ܕܗܝ عائلة. ܙܘܙܐ ܒܦܪܫܐ ܝܠܗ ܒܝܠ ܟܠܦܬ ܕܝܢܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܒܝܠ ܐܘܕܠܐ، ܒܙܘܘܓܐ، ܒܐܘܪܚܐ ܝܘܚ. ܗܘ ܙܘܙܐ ܒܫܠܦܐ ܝܠܗ ܒܝܠ ܓܘܪܐ ܒܝܠ ܒܟܬܐ، ܒܫܒܩܐ ܝܠܗ ܕܫܡܢ̈ܐ ܕܐܘܕܠܐ، ܘܒܝܠ ܐܚܘܢܐ ܠܐܚܘܢܐ، ܘܒܝܠ ܚܬܐ ܠܚܬܐ. ܘܐܚܢܢ ܗܡܫܐ ܛܘܦܣܐ ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܩܐ ܕܝܢ. ܐܝܟ ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܗܡܫܐ ܐܝ ܗܡܙܡܬܐ ܐܢܐ ܐܡܪܢ ܠܗ، ܡܢܝ ܐܝܬ ܗܘܐ ܒܘܫ ممكن ܙܢܓܝܢ، ܥܬܝܪܐ، ܡܢ ܫܗܐ ܕܐܝܪܢ؟ ܬܟܪܝܬܘܢ ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܟܕ ܫܗܐ ܕܐܝܪܢ ممكن ܐܚܟܝ ܬܓܐ ܕܝܗ، ܬܓܐ ܕܝܗ ܝܗܘܐ ܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܡܠܝܘܢ̈ܐ ܕܕܘܠܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܐܝܡܢ ܕܡܝܬ ܠܗ ܡܘ ܠܘܒܠ ܠܗ ܡܢܗ؟ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܫܒܘܩ ܐܡܪ ܩܐ ܕܝܝ ܠܐ، ܟܠܗ ܙܘܙ̈ܐ ܠܘܒܠܐ ܠܗ ܡܢܗ. ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܠܘܒܠ ܠܗ ܡܢܗ. ܐܘܦ ܐܪܥܐ ܠܐ ܩܡ ܩܒܠܐ ܠܗ. ܚܫ ܠܗܘܢ ܩܘܡܪܗܘܢ ܐܝܟܐ؟ ܓܘ ܡܨܪ، ܠܐ ܓܘ ܐܝܪܢ. ܬܡܐ ܩܡ ܛܡܪܝ ܠܗ. ܘܩܕܐܦܝ ܘܨܕܐܡ ܘܐܚܪ̈ܢܐ ܘܐܚܪ̈ܢܐ. ܟܠ ܐܢܝ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܕܘܠܬܐ ܕܝܗܝ؟ ܘܐܕܝܘܡ ܐܢܐ ܘܐܢܬ ܙܐ ܒܬ ܡܝܬܚ، ܒܬ ܐܙܠܚ. ܓܫܩ ܠܒܒܘܟ ܘܠܝܡܘܟ. ܓܫܩ ܠܐܚܘܢܘܟ ܐܢ ܝܠܗ ܡܝܬܐ. ܓܫܩ ܠܚܙܡܢܘܟ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ زناجين، ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܢܘܒܠܐ ܡܢܝܗܝ. ܘܓܫܩ ܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܠܐܚܘܢܘܟ ܘܠܒܒܘܟ ܘܠܝܡܘܟ ܕܝܢܐ ܗܘܝܐ ܦܩܝܪ̈ܐ، ܐܢܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܢܘܒܠܐ ܡܢܝܗܝ. ܠܐ ܗܘ ܥܬܝܪܐ، ܗܘ ܕܘܠܬܡܢܕ ܒܬ ܠܒܠ ܡܢܕܝ ܡܢܗ، ܘܠܐ ܗܘ ܦܩܝܪܐ ܒܬ ܠܒܠ ܡܢܕܝ ܡܢܗ. ܐܝܟ ܕܐܬܐ ܠܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ ܣܦܝܩ̈ܐ، ܡܢܗ ܒܬ ܦܠܛܚ ܣܦܝܩ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܥܒܕ ܠܢ ܥܬܝܪ̈ܐ ܝܠܗ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ. ܣܒܒ ܐܗܐ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܝܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܘܟ guarantee. ܐܕܝܘܡ ܐܬܝ ܙܘܙܘܟ ܒܬ ܡܬܬ ܠܗܘܢ ܓܘ ܚܕ ܒܢܟܐ، ܒܬ ܐܡܪܬ ܐܢܐ ܐܝܬ ܠܝ insurance، försäkring ܐܝܬ ܠܝ، ܐܢ ܙܘܙܝ ܬܠܝܩ ܠܗܘܢ ܒܢܟܐ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ. ܐܢܐ ܗܘܐ ܬܚܡܢܚ ܒܙܘܙܢ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܘܢܝܐ، ܐܝܢܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܬܚܡܢܚ ܡܘܕܝ ܐܝܬ ܠܢ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܐܢ ܝܘܚ ܦܩܝܪ̈ܐ ܙܐ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ ܐܝܬ ܠܢ كلمة الحياة، ܐܝܬ ܠܢ ܐܗܐ word of God، ܩܕ ܗܘ ܒܬ ܚܡܝ ܠܢ، guarantee ܒܬ ܝܗܒܠ ܩܐ ܕܝܢ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܘܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܐܚܪܝܐ ܕܢܦܠ ܠܗ ܓܘ ܐܪܥܐ ܨܦܝܝ، ܘܝܗܒܠ ܠܗ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ، 100 ܘ60 ܘ30. ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܝܠܗ ܐܝܡܢ ܒܬ ܕܐܗܐ ܒܪܙܪܥܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܒܘܬ ܕܐܢܝ مؤمنين، ܒܘܬ ܕܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ، ܓܒܪܐ ܘܒܟܬܐ، ܐܚܘܢܐ ܘܚܬܐ، ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܟܠܦܬ، ܐܢܝ ܡܢܗ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܝܡܢ ܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܩܒܘܠܐ ܝܢܐ ܓܘ ܠܒܗ، ܛܡܘܪܐ ܝܢܐ ܓܘ ܠܒܗ، ܒܚܝܐ ܝܢܐ حياة القداسة، ܒܚܝܐ ܝܢܐ ܚܝ̈ܐ ܕܩܕܝܫܘܬܐ، ܘܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܫܪܝ ܢܝܚܐ ܢܝܚܐ ܐܢܝ ܒܓܢܝܗܝ ܒܝܗܒܐ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܒܬ ܝܗܒܝ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ ܪܒܐ ܓܘܪ̈ܐ. 100، ܗܢܐ ܘܕܐܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܒܬ ܗܘܝ ܦܛܪܝܪܟܐ، ܡܝܛܪܦܘܠܝܛܐ، ܐܦܣܩܘܦܐ ܘܩܫܐ ܘܫܡܫܐ ܕܥܕܬܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܒܬ ܗܘܝ ܟܗܢ̈ܐ، ܘܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܒܬ ܗܘܝ ܫܡܫ̈ܐ، ܘܐܢ ܕܝܢܐ ܟܠܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܒܬ ܗܘܝ مؤمنين. ܩܕ ܒܬ ܫܪܛ ܐܬܝ ܐܘܦ ܐܢ ܠܐ ܝܘܬ ܫܡܫܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܠܐ ܝܘܬ ܩܫܐ، ܐܘܦ ܐܢ ܠܐ ܝܘܬ ܗܝܟ ܡܢܕܝ، ܐܝܢܐ ܒܫܪܝܬ ܡܟܪܘܙܐ ܗܡܙܡܢ ܕܐܠܗܐ، الإنجيل المقدس، ܒܫܪܝܬ ܡܟܪܘܙܐ ܩܐ ܐܢܫ̈ܐ، ܡܝܬܘܝܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܐܘܪܚܐ ܕܚܛܝܬܐ ܠܐܘܪܚܐ ܕܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܠܕܐܢܝ ܡܫܝܚܐ ܩܡ ܩܪܝ ܠܢ ܡܘܚܒ̈ܝ. So ܩܕ ܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ ܕܝܝ ܒܬ ܐܡܪܢ، 2000 ܫܢ̈ܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܕܝܐ ܡܫܝܚܐ ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܐܡܝܪܐ ܠܗ ܓܘ ܗܡܙܡܢ ܕܝܗ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܕܝܫܐ. ܘܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܒܬ ܦܝܫܐ ܗܠ ܝܘܡܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܓܗܐ ܕܐܠܦ̈ܐ ܫܢ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܒܬ ܒܩܪܢ ܩܐ ܓܢܝ ܩܕܡܝܬܐ ܚܪܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܒܫܡܥܐ ܥܠ Facebook. ܐܢܬ ܡܢ ܕܡܢ ܬܘܪܒܐ ܝܘܬ، ܐܡܢ ܐܘܦ ܝܘܬ، ܒܩܪ ܠܗ ܓܢܘܟ ܘܒܩܪ ܠܗ ܓܢܟܝ ܘܒܩܪܢ ܠܗ ܓܢܝ. ܝܘܢ ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܢܦܠ ܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܐܘܪܚܐ ܘܐܬܝ ܡܢ ܛܝܪ̈ܐ ܕܫܡܝܐ ܩܡ ܐܟܠܝ ܠܗ، ܠܝܬ ܠܝ ܥܩܪܐ، ܠܝܬ ܠܝ جذور. ܝܘܢ ܩܝܐ، ܟܐܦܐ، ܩܕ ܒܪܙܪܥܐ ܗܡܙܡܢ ܕܚܝ̈ܐ ܢܦܠ ܠܗ ܥܠܝ، ܘܠܒܝ ܪܒܐ ܩܫܝܐ ܝܠܗ، ܠܐ ܗܘܡܢܝ ܘܫܒܩ ܠܝ ܟܠ ܡܢܕܝ. ܝܘܢ ܐܢܝ ܟܬܘ̈ܐ ܩܕ ܒܪܙܪܥܐ ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ ܢܦܠ ܠܗ، ܘܐܢܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܢ ܒܙܘܙ̈ܐ ܘܒܕܘܠܬܐ ܘܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܠܐ ܡܨܝ ܠܝ ܩܕ ܝܗܒܢ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ. ܝܢ ܝܘܢ ܗܝ ܬܘܪܒܐ الصالحة ܕܒܪܙܪܥܐ ܕܗܡܙܡܢ ܢܦܠ ܠܗ ܒܝܝ، ܘܫܡܥ ܠܝ ܩܠܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ، ܥܪ̈ܒܐ ܕܝܝ ܩܠܝ ܟܐ ܫܡܥܝ ܠܗ، ܘܐܢܐ ܟܐ ܝܕܥܢ ܠܗܘܢ، ܘܐܢܝ ܙܐ ܟܐ ܝܕܥܝ ܠܝ. ܝܘܬ ܐܢܬ ܡܢ ܕܗܝ ܬܘܪܒܐ ܐܚܪܝܬܐ، ܒܫܡܥܐ ܝܘܬ ܩܠܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܝܢ ܠܐ ܝܘܬ ܒܫܡܥܐ؟ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܢ ܡܪܢ ܐܕܝܘܡ، ܡܢܝ ܕܐܝܬ ܠܗ ܢܬܝܬ̈ܐ ܕܫܡܥ ܫܡܥ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܐܕܝܘܡ ܦܠܛ ܡܢ ܠܐܟܐ، ܐܢܐ ܘܩܕܡܝܐ ܒܩܪܢ ܠܘܟܘܢ، ܚܪܬܐ ܐܚܬܘܢ، ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܐܢܝ ܕܒܫܡܥܐ ܝܢܐ، ܕܘܪ ܣܚܣܝ ܓܢܘܟ، ܡܢ ܕܡܗ ܥܦܪܐ ܝܘܬ، ܘܐܝܟܐ ܝܠܗ ܗܘ ܒܪܙܪܥܐ ܕܝܠܗ، ܘܓܫܩ ܠܗ ܓܢܘܟ، ܘܓܪܒ ܐܢܬ ܩܕܡܝܬܐ ܘܐܢܐ، ܩܕ ܗܘܚ ܗܘ ܥܦܪܐ، ܩܕ ܝܗܒܚ ܛܥܘܢܝܬ̈ܐ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܕܥ ܠܢ، ܘܐܚܢܢ ܝܕܥܚ ܠܗ. ܐܡܝܢ.